राम राम सा सब जणों ने। आज सुबेरे भी मैं देखू रियो हूँ कि जठे वे बच्चा बच्ची जको मतलब अच्छी पढ़ाई कीदी है, वणों ने आप बधाई दो रिया हो, बिल्कुल सही है। वे बधाई रे पात्र भी है, वे होनहार है, वणों रे दिल में सब कुछ भावना है, गाढ़ी वे पढ़ाई भी कीदी है और वे मतलब पास हुया। ये बधाई रे पात्र है और म्हारी तरफ भी वणों ने बहुत बहुत बधाई है। दूसरी बात आ कि आप मतलब कठी भी कोई मतलब के दिवंगत आत्मा जो स्वर्ग में जाए, वठा बाद में आपरे श्रद्धांजलि रो एकदम लैन लागे। वो भी समझ लियो कि बहुत अच्छो है कि आप कने प्रति भावना राखो रिया हो कि भाई बुजुर्ग आत्मा है, गी है, तो स्वर्ग में उन्हें स्थान मले, प्रभु रे शरणों में मले, आ ई भी बहुत अच्छी बात है। अबे म्हारो मतलब के सवाल वो है कि आप बधाई देवा ने भी लैन लगावो, ये बात पाकी है। आप श्रद्धांजलि में भी लैन लगावो, ये बात पाकी है। और वो सही है भी, मतलब के बिल्कुल अपनो फर्ज अपने अदा करनो चाहिए। अबे मने आप बताओ कि समाज रे मायने जो अतरी कुरीतियों फैल्योड़ी है, अतरी मतलब के वातो विवादो वे रही है, कठी मतलब के मोटा मोटा आदमी नी मतलब के पद माथे बैठोड़ा है, वे आगे पाछे नी हरके रिया है। कठी कठी वडेरो माय जो आगेवोनी बैठा है, वे आपरी मनमोनी, मैं हणियोड़ी बात करूँ सा, मैं देखने कठी नी गयो, वे आपरी मनमोनी करे रिया है, वे आप ही जाणो, मैं ग्रुप में नोखू रियो हूँ, मैं पढ़ू रियो हूँ, मैं देखू रियो हूँ, मैं करू रियो हूँ। तो वठे थे आप आवाज क्यों नी उठावो? कारण कोई? जब थोने अठे थे लैन लगा दो, अठे बधाई री लैन लगावो, श्रद्धांजलि री लैन लगा दो, तो समाज रे मायने बगाड़ वे रियो है, वठे वण टाइम रा कोई थोरा मुंडा माथे सेलो टेप लागे कि थो नी बोलीजे, कि थोरो कालजो कोनी, थोरी हिम्मत कोनी, समाज रे मायने कोई कोनी? अबे मतलब के मोरा हाथ पार कीदोड़ा है, जको वे ईज करी, के वे ईज डोकरा करी, के वे ईज आगे वणे आईला, ते थे को करो? ते थोरो जमारो कोई लीधोड़ो कोम रो? ए मारा तीर थोने लागता भले वेला, अरे भले ही थे मने कोई भी कहीजो, मने कोई परवाह कोनी है, मगर मने गुरुदेव एक हीज कियोड़ो है, आप ओ काम करो, जको हुता है वणा ने जगावा री कोशिश करो। अबे थे हुता के हुता, वो तो मने ठा कोनी। थे एक बाजू बधाई दो रिया हो, एक बाजू श्रद्धांजलि दो रिया हो, अनो मतलब थे जागो रिया हो। और समाज रो काम पड़े कि थे हुई जाओ, तो समाज रो भलो करी कुण थो सिवाय? अगर थे यूं पड़ रहो, तो जरे भलो करा ने को ऊपर थी इंद्र देवता आई सरग में थी, के पछे ब्रह्मा विष्णु महेश तीनी आई नीचे डंको बजाई के जागो होदरियो, अरे जागो सोदरियो, वो करी? अरे भाईया, थोड़ो तो होचो, थोरा माथे मतलब के लोगों रो घणो आधार है लाडी, युवा पीढ़ी माथे। अगर थे ईज अण तरीका दीपा हालो, तो पछे कोई अपरो समाज रो भलो वेला? एक बाजू के पहली बात आप वठे ध्यान दो कि समाज में बगाड़ कुण करावे रियो है, वणा माथे ध्यान दो। आप चार जणा गुट बनाने कहो कि वो तो मारी फेवर रो, मैं कोई नी कहूँ, आ बात बहुत गलत है। अगर समाज ने ओळखता हो तो वणे फेवर वाला ने बिल्कुल एक बारे मेल दो, सिर्फ समाज ने जाणो, तो ही समाज रो भलो वेला। नी जे गुटबाजी वेगी है तो कदी समाज रो भलो वेवा वालो कोनी है। मैं तो कहूँ पहला चोट वण माथे लगावो जको समाज रो बगाड़ करावे रियो है। और आजकल मैं देखू रियो हूँ कि कई जगह बंदी वे री है और कई जगह हड़ वे री है कि वे मनमोनी मते जे करे रिया है, तो पछे समाज री एकता है कठे? एक महीनो रियो है, एक महीना में ब्याह मोड़ी, वण ब्याह में कतरी पालना वे, कतरी नी पालना वे, वठा बाद में, एक महीना बाद में वो जीव अगर जीवतो रह गयो, तो मूं थोने एक वेर मतलब के वीडियो भरे ने थोरा मुंडा कने नाकूला कि कतरी आपो समाज में एक पालना करे रिया है और कतरे जणा नी करे रिया है और कतरा मोटा आदमी और मोने और कतरो नी मोने, वो आपरा मुंडा कने हैंग आई जाइला। केवा रो काम कोनी है, क्योंकि मारा कने तो अण मोबाइल में हैंग आवे रिया है कि अठे वो वे रियो, अठे वो रियो। और बीजो जो भाई सेण है मने फोन करने कह रिया है, आज ही मने एक भाई कियो कि बासा, कोई लेवा रो कोनी है, अण बातों में कोई आवा जावा री कोनी है, कोई कनी नी मोने। अमे आज री पीढ़ी मन वे जू करीला, जको थोरा डोकरो रे करनो वे जो कर लो, थोरी ताकत वे तो। तो अमे विचार कर दो कि वे मने एड़ा फोन करे रिया है, तो मैं कोई हमजू? अरे मैं तो वो थोने केहू रियो हूँ कि जागृत वे जाओ और खुद करो, आगे चलाई ने कि आपो समाज रो भलो किकन करनो है, कर लोला तो सब रो भलो वो भाई, नी तो पछे एड़ा तो मोटा मोटा वणियोड़ा पोत पोता री रोटी हेटे अंगेरा दे, वणों रा कोई हवण नी पूछे, चाहे बोले आज जाए के काले जाए। क्योंकि वे पोता रो खुद रो स्वार्थ करे रिया है। इण वास्ते वणो कोई जिंदगी में भलो वेवा रो है ईज कोनी, चाहे मूं करूं तो मारो भी भलो नी वे। इण वास्ते मैं तो मारा आदे की जारी की भी, हमें आगे आपने अच्छी लागे तो ठीक, नी लागे तो दो गाल बोल दीजो और वीडियो ने डिलीट करने बारे नेक दीजो। तो चोखो लागे तो धकू धके पोस्ट तो करजो, ताकि दूजो ने तो कहीं ठा पड़े। हस्सा, राम राम।